अनपढ़ महिला ना की बात ने गद्दा की लाद, दो ही बराबर है, न तो लिपणा में काम आए, न छाबणा में काम आए। कई कई वी ने कई चले वी, के माथो दुखी रियो है ने गोली पेट में दुखने की ली ले। और या कदे कई कर दे वी तो उनको तो राम के भी मालूम है नी, और जिनने उनके घड़ी ने बनाई उना प्रभु के भी मालूम है नी कि अबे ये कई पलेटो मारेगी। पुराना जमाना की बात है, ये अभी की बात नहीं है। एक घर में खाली पति पत्नी था, दो ही जना, कोई बूढ़ो ठाड़ो भी है नी, कोई बच्चो बालक भी है नी। इंदर पटेल को सबको नमस्कार। ओ भैया, तो कई हुयो कि दो ही जना वी तो नज मजे में खेती बाड़ी में काम करता, अन दो ही आनंद से रहता था। अब वो बाई, मैंने बतायो, थोड़ी आसा माजना की थी, मतलब बापड़ी कम भणी लिखी थी, जो जमी जाए उके वो सही। तो एक दिन उना दा का दो एक दांत, डाढ़ टूटी गया, तो उन्ने क्यो, "हूँ देवास चली जाऊँ यार, ने म्हारे रोटी खाने में बहुत आफत पड़े, तो डाढ़ बठाई आऊँ वो।" तो उन्ने क्यो कि "बठाई आओ।" तो उन्ने क्यो कि "कहो, यहाँ खेड़ा पे अच्छा भगवान महाराज आया है, अने वी कथा करी रहा, अने तम जई रहा, मान हूँ एकली खेते कई करूँगा, तो ये अपनी पड़ोसन ना जई रही कथा सुनने, तो कई तम म्हारे को तो हूँ भी कथा सुनी आऊँ।" तो उना दा ने क्यो कि "ये तो अच्छी बात है भैया, अब काम तो एकली से थार से न्यू भी कई बनेगो नी, करेगी भी नी, हूँ देवास चली जाऊँ, तू कथा सुने।" तो भैया दो ही मजे में वी तो चली गया, उन्ने उके वहाँ उतार दी खेड़ा पे, ने वो देवास चली गयो। अने उन दोई ने बात कर ली कि सांझे अपना अपना हिसाब से अपना अपना घरे मिलांगा अब अपन पाछा, ते कि हाँ, हाँ, हाँ। उकारो हुई गयो उनको भैया। अने बाई साहब 4-5 बजे ये कथा सुनी ने आंगणे जाए ने बाहरे जाए ने दादा को रस्तो देखे, ने दादा के आने में 7, 7:30 बज गए। तो दादा आया ने बाई साहब आई घर में से ने पानी लई ने उके दी ने के, "तमारे एक बात बताऊं?" तो के, "बता, कई बात है भाई, कई बताना चाहिए।" तो उन्ने क्यो कि "है ने, तम मरोगा जदे हूँ सती हूँ।" तो उन्ने एकदम से क्यो कि "न्यू कई के?" तो "हाँ," के "हूँ सही की रही है, तम मरोगा जदे हूँ सती हूँ।" तो उन्ने क्यो, "हो, हो, हुई जाजे।" दा ने सोच्यो, कजा कई कथा सुनी है यार, नी के तो कजा कई मामलो यो। एकदम से उन्ने कथा में उनी बाई ने भगवान जाने कई सुन लियो, ने वा तो आई की घरे ने उका पति आया ने उन्ने पति के पानी दियो, खाली चाय भी नी दी बापड़ा के। अने उके की बात तो कि "भैया तम मरोगा तो हूँ सती हूँ।" तो दा ने सोच्यो, हाँ ठीक है। अब भैया चाय पानी कर ली, उने रोटा पानी खाने लगा। अने उन्ने क्यो, "देखो, अब हूँ तमारे अब सही साट की रही हूँ एक बात।" तो उना दा ने क्यो, "अब काम की बात तो अब करेगी या, जदे तो कई मालूम कई उलाड़ो आयो थो इके तो कई बात करी रही थी।" कि "हाँ, हाँ, हाँ के।" तो दा ने सोच्यो, अब मजेदार बात कही है। तो वो जाके गया, "तम मानो चाहे मत मानो, कई तम मरोगा जदे हूँ सती हूँ, या बात 100 परसेंट पक्की है।" तो उना दादा ने क्यो, "हुई जाजे देवी, रोटी तो खा।" तो भैया ने रोटी पानी खाई ली, फिर ली सवेरे उना दादा से उन्ने पूछ्यो कि "भैया तम कई हुयो, देवास गया था?" उना दादा ने क्यो कि "हूँ तो ये सोना को दांत बठे लायो। उना डॉक्टर ने की कि भैया यो दूसरो तो पत्थर को उठाड़ोगा तो मजा नहीं आएगा, तो मैंने की चलो यार, पैसा बैंक में पड़े चाहे मुंडा में पड़े।" तो बोला ठीक है। तो भैया अब उनी बाई साहब ने तो घई पकड़ ली, खेते से जाए, खेते आए, उठते बैठते वो बाई को बस एक ही बात, "तमारे मालूम, तम मरोगा जदे हूँ है नी, सती हूँ।" वो दा ऐसो हुई गयो कि भगवान के मारे तो उठे ले रे। तो वो ऐसे उनका गुरु जी कने गयो, ने ऐसे महाराज कने गयो, ने क्यो कि "महाराज हूँ 10-15 दिन से बहुत है ने, महाराज ने बहुत मा हाथ पग फुगी रहा है।" तो के "हुयो कई?" "अरे" के "या कथा सुनने चली गई ने, माँ से आई ने उन दिन की जे तो जिदे पड़ी गई भगवान के, तम मरो जदे हूँ सती हूँ, तम मरो जदे सती हूँ। मारो तो कई, मारे तो समझ में नहीं रहो, कई काम धंधा में मन नहीं लागे मारो तो, कई करनो।" तो उन्ने क्यो कि "परीक्षा लां अपन। जद कई भी मामलो असो हुई जाए तो।" बोले, "हल्लो।" तो उना साधु महाराज ने इतनी बड़ी डंडकी दी दी उना दादा के, ने के "या धर ले डाढ़ में, या खाली थारे ने मारे मालूम रहेगी, या थारे डाढ़ में धरी रहेगी नी, सबका असो लगेगो कि तू मरी गयो, पर ओरिजिनल में थारे सब सुनातो रहेगो ने सब समझ पड़ती रहेगी, अन थारे जद जमे जदे हेड़ लीजे।" तो उन्ने क्यो, "ठीक है भैया।" अब वो जैसे ही घर आयो ने आई बाई साहब ने पाछो वो, "अरे तम मरो जदे हूँ सती हूँ।" तो उन्ने क्यो, "हुई जाजे, पर अभी चाय बने ला।" अब वो बाई गई चाय बनाने, अन दादा ने वा धर ली डाढ़ में वा डुंडकी, अने सोई गया दादा। तो वो बाई आई, अने बाई आई ने उनकी आवाज लगाई, तो उनकी कई बालम जी तो बोले नहीं, तो उन्ने नाक ने आंगली दी, तो कोई हले न कोई हलावे। और उन्ने क्यो कि "ये तो मरी गया माजीड़ा, अब कई करूँ?" तो उन्ने क्यो, "माजीड़ा ने यो चाय बच को कप मा हाथ में।" तो उने भाई, वा ऐसी समझी लो तम कि खाने पीने में चटोरी थी वा तो पक्की। तो उने क्यो, "बाप रे, अब कई करूँ?" तो वा चाय तो उने सटक सटक पी ली। कि ये पहला, सबसे पहला तो चाय पी लूँ, ने कप बसी धोइन धर दूँ। ने फिर वा गई तो भीतरे हजू तपेली में दिखी गई ओके चाय, तो वा चाय भी पी ली उने, अने कप बसी धोइन धर दिया। उने क्यो, "माजीड़ा, अबे तो, अबे को सबके, नहीं यो तो घणो बुरो हुयो, अब कई होएगो ने।" अने एकदम से ओके याद आई, घड़ी में देखियो उने, वो थारी की, 6 बजी गया, ने ढोरना को दूध काढ़ने को भी टेम हुयो ने, इनको जो हूँ की दूँवाँ तो फिर दूध को कई होएगो, तो उने क्यो, "पहला फटाफट दूध काढ़ लूँ हूँ, तो फिर को लोग हुण के, नी तो इना ढांडका ना को कई होएगो, बापड़ा ना को।" तो बाई भीड़ी तो दूध काढ़ लो ने, जब तक 6:30 6:45 बजी गया। तो उने बाई ने क्यो, "माजीड़ा, अब तो कोई कर नहीं हूँ, तो के सवेर, सांझ का मरिया के सवेर तक रोवां। एक काम करूँ, सवेरा सवेरे जल्दी की दूँवाँ, तो दूसरा खोटी खराब भी नहीं होएगा, न म्हारे ज्यादा देर रोवा गावी भी नहीं करनो पड़ेगो।" अन दादो सब देखी रह्यो है कि वाओ, तू दन भर केती थी कि तम मरोगा न हूँ सती होवां, अन तू तो न्या चाय पी री न दूध काढ़ी री न। अब भैया, बाई तो बहुत तेज खोपड़ा की थी। बाई ने सोचो, "कई करूँ, सवेर की रोटी सेकिन खाई लूँ।" पर अबे उको बाई को मन भी नहीं लागे न, बाई का दिमाग में आयो कि अबे 10-15 दिन तो बिगर बगारियो खाणो है न, खुणिया में बैठनो है न, और भूख के भी मरनो पड़ेगो, नु तो सगलो ज मामलो रहेगो, तो अब कई करनो चाहिए। तो बाई भीड़ी तो पूरी कर लिया ने, भज्जा कर लिया ने, खीर रांध ली, अने खाए तो एकली ने आँख में से बापड़ी का आंसू भी पड़े, वो कहते कि तम तो घणा अच्छा था वो। अने देखी लो, अब तम नी रिया, म्हारे एकली को पूरी भज्जा खाना पड़ी रिया, ने या खीर भी खानी पड़ी री। तम रेता नी ता अपण दोई मजे से साथे खाता। न्यू केती जाए वा न बापड़ी, अने खीर खाती जाए, ने पूरी खाती जाए। आँख में से आंसू भी पड़े उका न। अन वो पड़े पड़े सब देखी रह्यो कि वाओ, हूँ मरी गयो न तू पूरी भज्जा ढपकारी री। पर अब बापड़ी की उकी भी मजबूरी, कई करे वा भी। अन पूरी भज्जा खाइन सोई गई वा। अन सवेर जाने के 5 बजे को सबके के दूँ, तो 5 बजे उठी वा। अन दूध दुवारी कर लियो, याने तो दूध दुवारी कर लियो, ने चाय पी ली पाछी। अने के भैया, अबे उने क्यो, वा रात की खीर बची, वा खीर खराब हो जाएगी, तो वा खीर पी ली उने, ने भज्जा खाई लिया उने, ने के अबे अपन कहाँ। तो फिर वा जोर से रोवा लागी न। गांव का लोग भेला हुया कि भैया, कई हुयो? तो के, अरे के ये तो भैया अच्छा भला था, अभी ज घूमी फिरी रहा था न, देखी लो तम। तो लोग उन्होंने उनका अंतिम संस्कार तक की तैयारी कर ली ने, फिर वा बाई भीड़ी तो न्यू के के, "अरे, ये अबे जब भी देवास गया था, तो एक सोना को दांत बठेन लाया है, तम पंच है, तो वो दांत हेड़ दो भैया, तो म्हारे कईं थोड़ा दिन खर्चा पानी का पैसा में काम चलेगा।" तो उने क्यो कि भैया, हम तो कईं हाथ नहीं लगावां, मरिया आदमी का मुंडा में कौन हाथ भरे? तो वा बाई तो ले वो कईं छीनी हथौड़ो की यूँ हेड़ी जाए तो ठीक है, नहीं तो इकासे हेड़ दूंगा। अने लोग भागा ने वो दादो भी जो भागो, तो के यो कई करी री है, यो कई करी री थी? तो के भैया कई करी री थी? तो के हूँ तो थारी परीक्षा ली रह्यो थो, तू रोज की री थी कि तम मरोगा ये तो हूँ सती होवां, तम मरोगा ये तो हूँ सती होवां। तो हूँ थारी परीक्षा ली रह्यो थो। कां तने तो सती होने को नाम नहीं लियो, तो तू यो मारो दांत तोड़ने की छीनी हथौड़ी ली। अने वो देखो, तम देखो तो सही, मतलब, कैसी लिप्पा छाबो करी री वा। ने आ बिगर भणी लिखी ने ते लिप्पा छाबो करी री वा। हाँ, के मने इकासरू तो, तमार पूरी भज्जा पसंद है सर, पूरी भज्जा करया मने कि आबे नी ने आबे उठे ने, इकासरू तो हूँ तमार देखी देखी ने खई री थी। हाँ, पर तम नी उठ्या। अन जब तो मके मालम थी कि तम तो ने मारी परीक्षा ली रह्या, जो साची साई में तम मरता ने, तो हूँ तो सती होती।